Mbi bara amolenge ti kodoro kue. Tongaso mbi tene ala mbi yeke continuer ti sara tënë na ala. Laso ayeke dimanche, mbi tene mbi yeke sara tënë na ala une fois ou bien deux fois maximum na ya ti semaine oko. Donc mbi yeke sara tënë so na ala na ndö ti kodro ti e. Mbi hunda na amolenge ti kodro kue titene ala gbu li ti ala na ndö ti message biblique so mbi yeke mu ni na ala. Ti ala gue na ndö ti Malachie 3 verset 6. Ala diko ni. Ala diko ni, ala gbu li ti ala na ndö ni, et puis prochainement mbi yeke continuer ti sara tënë na ndö ni. Awusuwusu so e na ni na kodoro so depuis so, ayeke mbeni ye so alondo gi tongaso d'une manière subite ape. Ayeke mbeni ye so acommencé depuis giriri ngbii, avant même si a dü e so, agénération ti e jusqu'à l'heure actuelle. Donc mbi peut ti di na ala, mbi peut ti commencer na agbia ti kodoro ni, na Bokassa, na Boganda, Dacko, Bokassa, Dacko 2, Kolingba, Patassé, Bozizé, Djotodia, Madame Samba-Panza. Mais mbi tene ala mbeni tënë, que mbi yeke ami ti aye ti awusuwusu so pepe. Acoup d'État, nyen so mbi na ya ni ape. Mais il est bien vrai que aye apassé, acoup d'État, nyen ni so apassé. Mais mbi, mbi yeke na faveur ti aye so kue apassé ape. Mais il faut e zia na ya ti e que aye so apassé depuis ngbii jusqu'à l'heure actuelle, azo akui da mingi. Ala ye ti continuer toujours ti sara gi tënë ti a-élection, titene e sara gi ni tongaso e gue na ni. Il faut ala gbu li ti ala na ndö ni titene e sara ni une fois pour toutes, titene e kiri sara ni. Asara élection et après e kiri ga gi na ndö ti amara ye ni so apassé na kodro ti e, ambeni a-ita ti e so akui na ya ni gbani, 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 et puis ayeke ye ti mawa mingi. Mbi opposé na ye so kue. Ayeke première fois atene afa azo na kodro ti e gbani gbani so ape kue. Acommencé depuis ando giriri. Pas seulement akota zo, mais akekete amolenge, même abébé. Ala so ahinga même ye mingi na ya ti aye ti poro so ape, a-ange. Ala gue, ala kui na ya ti aye so, awusuwusu acommencé giriri ngbii jusqu'à na angoi so si ambeni azo ni acommencé ti kui na ya ni. Si e kue e sara ngonzo. Et mbi yeke tene na ala pe, mbi personnellement mbi sara ngonzo, ngonzo ni angba toujours na ya ti be ti mbi. Et mbi, mbi yeke transformer ngonzo ni na sioni ni pepe. Mbi yeke transformer ngonzo ti mbi na taa-tënë. Donc aye so kue ayeke passé, mbi yeke continuer ti sara tënë na ndö ni na lege ni na taa-tënë. Donc mbi conseiller azo kue ni titene asara même ye. Mo tene vene na mba ti mo pepe. Même si ayeke baba ti mo, mama ti mo, omba ti mo, koya ti mo, ita ti mo, même si ayeke ita ti mo so mo na adu ala angbo, si asara ye ni, il faut mo sara tënë na ndö ti lo. Ayeke très, très important mingi. Parce que mo sara ape mo protéger lo, mo hinga ye so ayeke ku mo. Tanga ti jugement. Parce que kua, message ti kua, kua ayeke garanti tënë ti azo tout. Donc si ita ti mo asara ye na lege ni, mo gonda lo. Ita ti mo asara ye na lege ni pepe, mo sara tënë na azo na lege ni. Donc aye so apassé na ya ti kodoro ti e depuis qui jusqu'à l'heure actuelle, mbi di fade ti agbia ti kodoro ti e ndo so kue kue kue. Mais mbi yeke concentré na ndö so angba vivant, Bozizé, na ndo ti Djotodia et Samba-Panza. Si ala ye ti mu Bozizé tongana mbeni zo so ayeke zo ti siriri, ala peut ti sara ni. Mais mbi, na ye so mbi vivre na ni, donc mbi besoin lecture titene zo asara mbi lecture na ndö ti aye so apassé ape. Mbi hinga ni très bien. Ayeke même Bozizé so, avant même titene amu lo chef d'état-major na anyen ni so, ayeke même Bozizé lo sara tentative ti coup d'état depuis toujours. Aye ti a-coup d'état mbi tene fade na ala ge, mbi yeke ami ti aye ni so pepe. Donc lo tenter ni, akanga lo. Lo kiri lo ga, amu lo aza lo tongana chef d'état-major anyen. Lo sara ye ti wusuwusu. Lo ga na ye ti division na ya ti kodoro. Azo akui, azo akui mingi. Lo ga na division na ya ti kodoro. Ya ti amitié adivisé ndali ti lo. Tongana ti so amunzu Franzi atene, amara azo tongana so ayeke iri ala atene ala yeke a-idiot. C'est un général so mbi peut ti considérer lo comme un idiot, parce que lo yeke na aturugu na gbe ti lo. Lo hinga valeur ti angombe. E yeke leke ngombe na kodro ti e ape. Lo hinga valeur ti abira, guerre, so ala iri ni na yanga ti amunzu Franzi atene guerre. Lo hinga valeur ni très bien. Mais lo sara ye ti kirikiri, lo kpe, lo hon, lo do angombe so lo za. Mbi sara lani tënë so depuis awa, mbi yeke continue ti tanga ni. Lo kpe, lo za angombe so abandonné na peko ti lo. Bon, mo imaginer, ala imaginer aye so apassé na e na kodoro. Aita ti e akui gbani gbani gbani, aye ti wusuwusu akiri na ya ti kodro so. Mais ambeni azo ni toujours angba ti supporter lo. Mbi, mbi yeke za lo na ya ti même catégorie ka angbo so. Amunzu Franzi so si ala yeke sara si awusuwusu ni ayeke ga na e na ya ti kodoro. E premièrement e leke ngombe na kodro ti e ape. Si mo tene zo aluka oko si asara sioni na zo, mbi peut ti yeda na mo. Si mo tene zo asara alikongo si asara sioni na zo, mbi peut ti yeda na mo. Si mo tene zo asara zembe si asara sioni na zo, mbi yeda na mo. Mais angombe, angombe so anene, angombe ti sara na bira, e leke ngombe na e kâ ape. Mais lo yeke zo so atene lo yeke général, et mbi, mbi yeke na respect na lo oko pepe. Tout simplement parce que mbi hinga que mbi, mbi croire na Nzapa. Zo so acroire na Nzapa ayeke zo so arespecté amba ti lo zo, ayeke zo so ayeke sara tënë na nduzu si mbeni zo asara ye ti wusuwusu. Et même message so ague na azo ti so ala yeke tene ala yeke azo ti Nzapa ni. Mbi yeke tene na ala azo ti Nzapa ni, a-imam, a-archevêque ou bien a-pasteur, azo so si ala yeke sara, ala doit ti sara tënë ti Nzapa publiquement, mais ala yeke sara tënë ti Nzapa ni ape. Mbi ma ala, ala sara tënë mingi mingi, ala sara ambeni aye, mais c'est plutôt ayeke aporoso, ala yeke sara aporoso na ya ti atënë. Si ala baa record ti gouvernement na ya ti kodoro ti e, ala baa record ti gouvernement ti Franzi na à travers kodro ti e. Ala yeke asioni zo. Ala yeke asioni zo, azo akui mingi na sioni aporoso so ala yeke mu ayeke ga na ni ti sara na ni na ya ti kodoro ni, na si azo ayeke kui daa mingi. Mais mbi yeke na mbeni message oko ti tene na ala. Ala azo ti Nzapa ni, a-imam, na archevêque, na pasteur, na ala so kue ayeke tene ani ke azo ti Nzapa. Ala zo ni ati ti ala ke azo, azo so ayeke kui, azo so ayeke ka abagara ti ala, azo so ayeke fâ ayaka ti ala, ayeke amême azo so ayeke contribuer na acontribution ti église, na contribution ti mosquée, na contribution ti aye ti Nzapa en général. À moins que ala mu ambeni anginza ti wusuwusu en dehors ni kasi alinda na ni asara na aye ti Nzapa ti ala ti mawuru, ala peut ti sara ni. Mais mbi yeke, mbi peut ti duti na yanga ti mbi ande kpo pepe. Pourquoi? Nzapa laa amu na mbi ni. Ayeke mbeni ngombe so Nzapa amu na mbi ni depuis so adu mbi na ni, mbi commencé ti toto na ni. En tant que kete molenge so adu mbi, mbi de ti hinga ye oko pepe. Ye so oko mbi hinga na ni, mbi commencé ti toto ni yanga ti mbi. Mbi toto na ni, mbi kono na ni, mbi commencé ti manda tënë, mbi yeke tene tënë, tout ça na ya ni. Et ayeke ye so Nzapa laa amu na mbi. Donc ayeke même ye so Nzapa amu na mbi, ayeke même ye so Nzapa amu na amolenge ti kodro kue, kue, kue. Mbi hunda na ala titene ala continuer ti sara akete alimo, ti tene atënë ti aye so apassé. Azo akui mingi. Et mbi baa ni que Bozizé lo yeke sioni zo mingi. Lo yeke sioni zo mingi. Pourquoi? Lo ga na awusuwusu, lo do angombe lo zia. Et azo so lo mu ala lo hon na ni. Ayeke apeuple so angba kâ pour le moment ayeke souffrir so ape, ayeke apeuple so ala wara nga même temps ti tene atene na amolenge ti ala, amama ti ala, ababa ti ala, aita ti ala, ahomba ti ala, ou bien azo so ala hinga ti tene atene na ala nga, ti tene atene na ala, ala gue nzoni anyen so ayeke daa ape, ala kui gi tongana anyama ndali ti lo. Lo mu angombe ni kue lo zia na da ti lo. Lo kpe lo hon. Angombe so kue, lo kpe na angombe ni kue pepe. Angombe ni kue angba. Et azo aga fâ ni, amu ni ahon na ni. Amême angombe so na si amu asara na sioni na azo so. Mbi yeke condamner azo so amu na lo angombe na tita so pepe. Mbi yeke condamner lo d'abord en tant que général, so ayeke ye lo général, général, mais ayeke mbeni général so ye ayeke na ya ti li ti lo oko pepe. De préférence, lo préféré fade ti sacrifier tere ti lo que lo sacrifier agba ti azo. Lo kpe lo hon. Amême ye so ala causé na azo, amême ye so si asara si azo akui gbani gbani, lo kpe. Pourquoi? Tënë ti kuâ? Les Djotodia, tout ça. Ala kpe amu ni ga hon kâ. Azo so ayeke payer apot cassé ni, apeuple so ayeke même na arme pepe. Ayeke même na nyen ti tene adéfendre tere ti ala pepe. Mbi hunda na ala ti tene ala continuer ti sara atënë ni. Pas seulement na privé, mais plutôt public. Mo sara mbeto ti kuâ pepe. Il faut mbi tene na ala mbeni ye. Kuâ so ayeke garanti tënë ti azo kue. Parce que mo sara mbeto ti kuâ que, ah, mbi sara tënë ou nyen, mbi gue ti ala ga ti fâ mbi. D'accord? Mo tene ape, ala gue ti fâ mo. Mo tene, ala gue ti fâ mo. Donc so wa laa mo préféré ti sara? Mbi préféré titene mo tene ala gue afâ mo. Et si mo kora na Nzapa, et si tënë so mo tene vene oko ayeke na ya ni ape, Nzapa ayeke toujours na mo. Donc mbi hunda na mo, mbi hunda na ala kue titene e continuer ti sara atënë so, parce que gouvernement, amembre ti gouvernement, ala peut ti tene vene, mais Nzapa ayeke changer ape. Gouvernement apeut ti changer, mais Nzapa ayeke changer ape. Nzapa ayeke même Nzapa so, avant même ti tene adu i depuis giriri, actuellement, jusqu'à même i ke ande da ape ayeke gi toujours même Nzapa. Donc aye so agouvernement ti i kâ ayeke sara depuis na gouvernement so apassé jusqu'à l'heure actuelle. Et na atënë ti Nzapa, mbi baa ni que Nzapa ake toujours même Nzapa so ake depuis avant titene adu i so, ake même Nzapa à l'heure actuelle, et ake même Nzapa ande plus tard, même i ke da ape. Donc mbi hunda na ala, vene ake na ya ti tënë so mo doit ti tene ape. Si mo hinga ni, il faut mo tene ni na lege ni exactement. Mais mo hinga ape, mo zi yanga ti mo, mo tene ape. Faut pas mbeni zo aga atene na mo mbeni tënë so mo hinga ape, mo mu ni mo tene na azo, si après mo ye ti baa que ake mbeni tënë ti vene, ake ti kamene. Et agouvernement so ake na amosoro. Bon, gouvernement ake na amosoro ape, ake i azo laa i sara si gouvernement ake wara amosoro. Gouvernement ake te ye plutôt na ndö ti apeuple ti kodoro. Donc mbi hunda na azo kue titene ala za le ti ala na ndö ti gouvernement. Ala ke baa activité ti ala oko na oko, aye so ake passé. Mo kue laa mo doit ti contribuer na tënë ti kodro ti i so. Si i ye vraiment siriri, mbi hunda na azo kue titene acontribuer na tënë ti kodro so. Acontribuer ni, faut pas azo ake tene gi gouvernement laa adicter na ala ye ape. Si ye ake na lege ni, ala yeda. Si ye ake na lege ni ape, azo kue alondo. Afâ mba ti mo oko, de préférence afâ atanga ni kue. Donc mbi hunda na azo kue titene i pensé gi na ndö ti même ye. Et tongana ti so mbi tene lani na ala que il faut ala remercier gbia ti kodro ti i ge, président Barack Obama. Il faut ala remercier lo. Lo essayer quand même titene lo sara tënë na sango directement na peuple ti kodro ti i, na titene ala ma quand même ni. Et puis na secrétaire général ti Nations Unies, monsieur Ban Ki-moon, so lo sara lani déclaration aussi na sango. Il faut ala continuer ti remercier lo. Et ameilleur inspecteur ti kodro ti i ka ake ala apeuple ti kodoro. Le ti i ake na ndö ti ala. Et siriri ake ga. Donc i continue na ni. Et na ya ti semaine so ake ga mbi ke continue ti sara tënë. Mbi sara tënë oko, use na ya ti semaine maximum. So ake ye so depuis mbi commencé na ye, na atënë so mbi tene so, na mbi sara ni. Na mbi hunda na ala kue titene i duti maboko na maboko titene i bi mba kua. Aita ti kodro, titene i leke na kodro ti i titene i ga na siriri. Et siriri adoit ti londo ande na gouvernement ape, adoit ti londo na ala. A-i apeuple so na Bangui, apeuple so na akodro wande, titene i continue ti tene tënë na amba. Parce que i peut ti baa tere directement ape, i baa tere na ndö ti alimo, akete alimo, i ma tere na ndö ti akete alimo. Nzapa angba na ala. Et Nzapa aza maboko na ndö ti kodro ti i kue. Mbi su mbangba ti ala mingi. Ok, ala ngba nzoni.